I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa yap ñiaw ngut wei mynsaw saw ngut ha i accident kari nin ka sngi ha Assam. Ha wa kam tæ hei wan de i thaw accident ki kari, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em hei tu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 17 tarik u bnai wa khatwi 2022, ki pulit da pyntip kiwa ym duna ya ñiaw ngut ki bru da duh ki yei mynsiem wa kordor yong ki, kat wa saw ngut wan da mynsaw ki, hadien wa accident kari ki ha ki thaw wa phær wa phær yong ka jylla Assam. Kat kamwa da khana da ki pulit, san ngut ki bru da yap ki ha ki ar tylli ki accident kari ha Nalbari district ka Assam, sa uwi wan da yap u hadien wa chah tynrah chah yuh u ha ka wi ka kari ha Lakhimpur district ka Assam, kat wa sa ka wi wan da yap ko hadien wa chah tynrah chah yuh ko ha ka wi ka kari ha Nagaon district ka Assam. Kat kam ki khubor wa da yoh, saw ngut da yap ki, kat wa saw ngut wan da mynsaw ki hadien wa tynrah ka kari wa chong ki ha chram ka yingkieñ namo ka bridge, ha ka thaiñ Banekuchi heipor step. Kani ka kari wa accident toh kawa mut wow lai cha Guwahati, wei toh kawa wan na ka thaiñ Hauli ha Barpeta district, wei kiwa chong ha kani ka kari toh kiwa kreh ha ka private hospital kawa em ha Guwahati. Neiliang u sahep pulit da ong u wa da suba kiwa ini i jia da jia i neidaw wa da speed wara kani ka kari cha wa palat, wei sei wi le ym chna bha neidaw wa khai la oh wara. Kiwa yap kynthup ki ya u wa yah kani ka kari, wa ki le ngut kiwa chong. Na ki saw ngut kiwa da mynsaw, uwi da mynsaw jur u cha wa palat wei da kit lipoh ya u cha Guwahati Medical College and Hospital. Sa ha i wi wan i jia iwa ya syriem kamni hi iwa da jia ha ka thaiñ Ghograpar ka Nalbari district ka Assam, hei wa ka kari wa kit le ngut ki bru da tynrah ko ha i chram ka wi ka yingkieñ heipor step. Uwi u passenger kani ka kari da yap u ha shen, kat wa ar ngut ki wi wan da mynsaw ki. Ha i wi wan i jia da em uwi u khynnah khynraw da yap u, hadien wa ka bicycle wa yah u da chah tynrah wei chah yuh ko ha ka wi ka kari wa ym tip mit, ha Nawboicha ka Lakhimpur district ka Assam. Wei sa ha i wi wan i jia iwa ya syriem wa ini, hei wa da yap ka wi ka kynthai ha shen hadien wa chah tynrah chah yuh ko ha ka wi ka kari wa speed la kam chei wan hi eh, heipor wa dang lai phet step ko ha ka thaiñ Raha ka Nagaon district ka Assam. Kam tæ waroh kiwa da yap ha i accident kari da em ki ñiaw ngut, wei waroh kiwa da mynsaw da em ki ynru ngut, wei ini i jia toh iwa da jia duh nin ka sngi hi, ha ki thaiñ wa phær wa phær yong ka jylla Assam. Tæ du kini donhi, khublei chibun.